ກ່ອນອື່ນນັ້ນກໍຕ້ອງຂໍສະບາຍດີບັນດາຊາວໝູ່ໂຊຊຽວເນັດເວີກທັງຫຼາຍ ໂດຍສະເພາະກະໜຸ່ມລາວສາວໂສດເນາະ, ກຸ່ມໜຸ່ມລາວສາວໂສດ. ກ່ອນອື່ນກໍຂໍແນະນຳຕົວກ່ອນ, ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ວ່າວິທະຍາ ຫຼື ຊື່ຫຼິ້ນໂຕເນາະ, ເປັນທີ່ຮູ້ຈັກກັນດີໃນເຟສຂອງໂມໂລໂກໂຕ ແລ້ວກະຢູ່ໃນນາມຂອງແອດມິນຂອງໜຸ່ມລາວສາວໂສດທີ່ໄດ້ເຫັນກັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ການທີ່ຂ້າພະເຈົ້າອັດຄລິບວິດີໂອນີ້ມາ ກໍເພື່ອທີ່ຢາກຈະຂໍຮ້ອງ ແລະ ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກຊາວໂຊຊຽວແຄມເຮົານີ້ແຫຼະວ່າ ຈະມີນ້ຳໃຈການບໍລິຈາກ ການໃຫ້ແນວໃດ, ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າຢາກຈະຈັດໂຄງການຫ້ອງສະໝຸດໃຫ້ກັບເດັກ ນ້ອງໆທີ່ຢູ່ບ້ານໂພນໝີ ຢູ່ໂຮງຮຽນປະຖົມໂພນໝີ ເມືອງກາສີ ແຂວງວຽງຈັນ. ຄືທີ່ຜ່ານມານີ້ ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ໄປບໍລິຈາກເຄື່ອງເປັນອຸປະກອນການສຶກສາ ເປັນປຶ້ມ ເປັນບິກ ເປັນສໍ ໄມ້ບັນທັດຕ່າງໆ ແລ້ວກະນອກຈາກນັ້ນຍັງມີຜູ້ໃຈດີເນາະ ເຊັ່ນ ສັງຄົມຄົນໃຈບຸນ ຮ່ວມກັບສັງຄົມບິກໄບ ແລະ ຮອນດ້າ 50 ໄດ້ໄປມອບໂຕະຕັ່ງ ແລ້ວກະແຈກປຶ້ມຕ່າງໆ ໃຫ້ກັບນ້ອງນັກຮຽນ ແລະ ຄູອາຈານ. ແຕ່ວ່າໃນຄັ້ງນີ້ ໜ້າຈະປະມານເປັນເດືອນ 9 ຫຼືວ່າໃກ້ໆກັບເດືອນ 9 ເນາະ, ທາງສັງຄົມຄົນໃຈບຸນກໍຈະໄດ້ໄປບໍລິຈາກເຄື່ອງຂອງໃຫ້ນັກຮຽນອີກຮອບໜຶ່ງ ເພາະວ່າທີ່ຫັ້ນນັ້ນນະ ຍັງຂາດແຄນຫຼາຍຢ່າງຢູ່. ໂດຍສະເພາະລະແມ່ນໂຕະຕັ່ງເນາະ ທີ່ວ່າຂາດເຂີນອີ່ຫຼີ ແລ້ວມັນກະເພຫຼາຍ. ອັນອື່ນບໍ່ເວົ້າຊະເນາະ ວ່າມີແຕ່ເລື່ອງຄວາມອຳນວຍຄວາມສະດວກຕ່າງໆນະ. ແລະ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າອັດຄລິບນີ້ກໍເພື່ອສອງຈຸດປະສົງ. ຈຸດປະສົງທີໜຶ່ງ ແມ່ນຢາກຈະເຮັດຫ້ອງສະໝຸດໃຫ້ກັບນ້ອງໆເນາະ ໂດຍການບໍລິຈາກປຶ້ມເກົ່າຈາກບັນດາຊາວໂຊຊຽວເນັດເວີກນີ້ລະ. ຜູ້ໃດມີປຶ້ມເກົ່າ ຫຼືວ່າເປັນປຶ້ມໃໝ່ກໍດີເນາະ ທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃຊ້ແລ້ວ ຫຼືວ່າທີ່ວ່າໄດ້ອ່ານແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະເກັບຮັກສາໄວ້ແນວໃດ ຫຼືວ່າເອົາໄວ້ກັບຄຸ້ມເຮືອນ ກະບໍລິຈາກມາໃຫ້ນ້ອງໆກໍໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຈະໄດ້ເອົາໄປສົມທົບກັບປຶ້ມຫຼາຍໆຫົວ ເພື່ອທີ່ຈະເຮັດເປັນຫ້ອງສະໝຸດໃຫ້ແກ່ນ້ອງ ໆ. ຢ່າງໜ້ອຍກໍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄດ້ອ່ານ, ເຖິງວ່າຂອບເຂດຄວາມຮູ້ຂອງເຂົາເຈົ້າຈະມີໜ້ອຍກໍ ຢ່າງໜ້ອຍກໍເພີ່ມເຕີມເຂົ້າໄປອີກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຍັງດີນະ. ແລ້ວກໍຈຸດປະສົງທີສອງແມ່ນຢາກຈະຂໍບໍລິຈາກນຳສະມາຊິກທຸກຄົນເລີຍ ຫຼືວ່າຈາກພະລັງຂອງໂຊຊຽວເນັດເວີກນີ້ແຫຼະວ່າ ຈະມີນ້ຳໃຈພຽງໃດເນາະ ທີ່ວ່າ ຈະມອບສິ່ງນີ້ໃຫ້ກັບທາງຄູອາຈານ ຊຶ່ງແມ່ນຄອມຕັ້ງໂຕະໜຶ່ງຊຸດເນາະ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດທີ່ມີຄອມເກົ່າທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃຊ້ແລ້ວເນາະ ກະເອົາມາໃຫ້ເລີຍກະຍິ່ງຈະດີເນາະ. ແລ້ວກະຢາກຈະຂໍບໍລິຈາກນຳທຸກຄົນທີ່ມີນ້ຳໃຈຢາກຊ່ວຍເຫຼືອສັງຄົມເນາະ ຈັກ 10 ຈັກ 20 ກໍວ່າກັນ ບໍ່ພໍຈັ່ງໃດກໍຄ່ອຍວ່າກັນໃໝ່ເນາະ. ແຕ່ກ່ອນອື່ນໝົດຫັ້ນກໍຢາກຂໍໃຫ້ຈັດການຫ້ອງສະໝຸດຫັ້ນໃຫ້ໄດ້ກ່ອນເນາະ, ຈຸດປະສົງທີສອງນີ້ຄ່ອຍມານຳຫຼັງ. ກໍເອົາເປັນວ່າຜູ້ໃດທີ່ໄດ້ຮັບຂໍ້ຄວາມ ຫຼືວ່າໄດ້ເບິ່ງວິດີໂອນີ້ແລ້ວ ຢາກຈະຕິດຕໍ່ຫາຂ້າພະເຈົ້າ ຫຼືວ່າຢາກຈະໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າໄປເອົາປຶ້ມນຳເນາະ ກໍຕິດຕໍ່ມາໄດ້ທີ່ເບີ 99797863 ເນາະ ຫຼືວ່າຈະເບິ່ງຕາມທີ່ດ້ານລຸ່ມນີ້ກໍໄດ້ ຈະລະບຸລາຍລະອຽດໃຫ້. ຖ້າຫາກເປັນໃນຂອບເຂດຂອງກຳແພງນະຄອນເນາະ ຂ້າພະເຈົ້ານີ້ໄປເອົາໄດ້ເນາະ, ຖ້າໄກກວ່ານັ້ນກໍບໍ່ຊາບທີ່ວ່າຄືກັນເນາະ, ມັນກໍເດີນທາງໄກ ມັນກໍລຳບາກ ແລ້ວກໍຂ້າພະເຈົ້າກໍຂັບລົດຈັກແດ່ ມັນກໍ ຖ້າວ່າຫຼາຍໆກໍຍາກເນາະ, ຖ້າຫາກວ່າລວມໆກັນແລ້ວເອົາມາສົ່ງໃຫ້ເລີຍກໍຈະຍິ່ງດີເນາະ. ແລ້ວກະໂທຕິດຕໍ່ມາທີ່ເບີຂ້າພະເຈົ້າເນາະ. ຈັ່ງໃດກະຂໍຂອບໃຈເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ເບິ່ງຄລິບນີ້ຈົນຈົບເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າຕ້ອງການທີ່ຈະຮ່ວມໄປບໍລິຈາກນຳກັນ ຫຼືວ່າໄປເບິ່ງສະພາບຕົວຈິງຂອງນ້ອງໆເລີຍເນາະ ວ່າສະພາບຂອງການໃຊ້ຊີວິດ ການເປັນຢູ່ຂອງນ້ອງໆຫັ້ນເປັນແນວໃດ ກະຖ້າໄປນຳ ອີກຊຸດທີສອງກັບຂ້າພະເຈົ້າ ແລະ ຮ່ວມກັບສັງຄົມຄົນໃຈບຸນເນາະ ທີ່ວ່າຈະໄປບໍລິຈາກເຄື່ອງໃຫ້ອີກ ຊ່ວງເດືອນ 9 ນີ້. ຈັ່ງໃດກະຂໍຂອບໃຈນຳ.